Verende çitur amene sima? Ma virende kamon amene vile Nazma Tutajîye. Ya. Uza ma amene war, qurbanê xo, niyazê xo, sayê guretene amene şîne zor. Eskete bimbarek mekan, a sewe vinetene, ma qurban kerdene. Rew ke tîj bî, qurban kerdene. Rew ke tîj çinê bî, ma sodir kerdene. Cem girêdene a pesewe. Serra jû kewraya de ma o Arêyiz zaf nêwes bî, Almanya de bî. Almanya hewalê Tirkîya kerd. Ma hona kol de bîme. Ez torna Seydalî Kilmek, çê Kilmek ya o. Çê ma çê Dewresê Muruzin vanê. Ya. Ma uza ra ênme. Kalikê ma ke ardo, kalikê ma ke ardo, Dere Laç de kişto. Eke surgin de ardo. Dere Laç de. Namo çik biyo? Name xo Seydalî biyo. Nika name kalikê mi no biraya mi ra. Çê piyê mi kî ölümüz dirimiz piyerre derin. Tirkik vane Akbazar. Heya. Ma uza ra ême, çê Dewresê Muruzin ême. Ya ma kî ewkê ma esto. Heq bî kiramete da ma. Yanî biraya mi Berlin de post serî nişeno ro. Dede Berlin o. Namo çik o? Name xo Alî Çiçek. Ya. Yanî Seydalî nifse de vanê, ha, vanê Alî Çiçek, soy ismî ma Çiçek o. Ya apanê mi kî Îldiz o. Heya, nika milkê çar bira o, piyerre der o. Piyerre der o. Biraya xo ro vajî. Ez kî îşte uza ra ma kî ez kî berdane het Erzinganî. Çê Bawayê Kolu vanê. Heya. Ha, îşte uza biraya xo ro vajî. Çê ma, aha. Çêna Bawayê Kolu verende na cêrê deştî nişteno ro. Heya. Deşte vanê, bal payî. Kolu vatene. Kolu vatene. Nika mazre yê, heya, name dew Kolu no pe, îşte Kolu no pera. Nika na çê kewraya mi, çê Sinanî, çê Mamudê Sarê vanê, î kî îta ra şîyê. Heya. Ebe dî çand bav kale tele odî bîyê eve yê ma ra. Biraya xo ro vajî hênî. Heqî kî weşîye sima do, Cenab Heq do eve cencû nêkero. Wertalık zaten sa nîno. Aynî kalikê ma jû bîyo. Ha. Heya. Nika çê na het Bawa Kolla. Dur. Ha, biz, ha, vaz, ha. Ha. Çê ma ra vanê çê Dewresê Kilmek, nîna vanê çê Dewresê Muruzin. Heya. Aynî kalikê ma jû Muruzin bîyo, jû Kilmek bîyo. Çira vanê Muruzin? Ne, Muruzin bîyo nika. Nika tamar mi de kî esta. Çira, çidir ya? Ez kî Muruzin ane. Ya. Yanî mi ra yenê, bir mordemê jê tu nîya bir qesey bikir, qesey bikir, kî çi bibo. Yanî, yanî ben şeyim, yanî ne geldi onu söylüyorum. Ama kelime to zaf ya. He, ne, ma rê kote nadir. Piyê min o rahmetî, na Pardîye de, talibê ma, ha, Fême de kî estê. Çê Alî Binatarî, çê Qemerî Tulay, vijê son de, cinîya Alî Yildiz Fême ra, hawa cêrê ma, î parî ke mêrdê xo merdo ser o. A, vijê sodir, wana domon çêder, çêver ma da piro amey. Amê berve, zaten fotoğrafı rahmetli babam gördü, bak bu bizim pîrê ma o. Pîrê ma o. Amê uza, abi çêna xo ra ameyî. Ameyî vake çê ma na ona cêr. Çêna pîr vake ti çê ma nîna, çira, sebeb çik o? Mi va zaf xo ra nîfetelîn. Mi va qusir de nîyamedî. Mi va, beni seven, kapım açıktır. A, îşte hên biraya xo ro vajî. Hê sima na Kurêşu kamcî ezvete yê sima? Şixan me. Şixan ê nîyo? Ma Şixan me. Heya. Heya. Ama kereme lay girêdene, sola ersim kerdene, hem bava o hem ana wa. Heya. Aynî. Kereme to zaf ê. Aynî. Nika ma ra kî aynî çê Bava Şixu vanê, çê pî mi ra çê Şixu vanê. Heya. Aynî jû qebîla wa yanî, heya, jû qebîla wa. Tabî vanê kalikê ma virende jû bîyo. Tabî, doğru. Heya. Virende ra vanê milkê na çê Bawayê Koluk na Nazma de Hopa Kureş esta. Heya. A Hopa Kureş yê ma wa. Heya. A nika na mezela, hewsê dewe de mezela kalikanê ma ya virêne esta. A ser ma şîme qurban kenî. Pîrê ma Bawa Şix ma, mi va, î mêrike mi va ke mezela kalikê ma tera. Mêrik mi ra doğru va, va ke Kalkan, pîlan sama ca verdê nê şîn, ma ci rê wayîrîn nêkerdêne. Doğru bana ya. Bira xo ro vajî. Ya. A, ez gona xo bira xo rê kên. Ma onca Cenabê Heq na wertaxlî rind kero. Cencanê ma rê yardim kero. Her jû nişto car. Ha, Cenabê Heq sima rê kî yardim kero. Qeza bela nêdo. Şîye pers kena. Sa, vaze. O roz ke vejîne venga Heq tene, asme ke bîne pir. Ana ma ra tene dua bike. Ma bira, a roz vake asme cêrena, mi saete 6'ine de sonde nîyazê xo mîr kerd. Ya. Di nîyazê xo mi berd, balkon de hem çilê xo mi nay pira, hem ez hem layikê mi, ma uza niştîme ro, hem dîway ke hem xo rê bervayî, ma va. Heqo, qe ke ma huzurmetê Elî Mumin Elî Heq sane, belkî ca de. Yanî ew kerdo. Birayê xo rê vajî. Mihemed vejîne ma uştene, Mihemed ma dîway kerdêne, ma vatêne Heqo, xebera xêr bîya, keder mede. Onca dezo giran mede. Zaf jê çi ma. Qelbê ma raya xo de teng nêkerê. Ma xo rê dîway kerdêne. Hata nika kî onca çik ame dîway ame ver fekê ma vatêne. Ya adir, awa verdêne ser ya kî wele ra mintêne adir? Adir? Vatêne hardo dewres. Ala vinde. Adir ma sonde. Vaz, vaz, vaz. Adir ma sonde jû kesayî qon derg ma kerdêne bena. Verende kêş adirê xo nêsaynêne. Ya, vatê xirab o. Ya o ma sonde ke kotêne ra wele kerdêne ya adir se pisimlay kerdêne. Ma şîne kotêne ra. Heya birayê xo rê vajî. Hên bî. Rahmetî mesela yê ma kotêne adir. Kotêne na padî de çê talvanê ma qurban kerdêne. Çê Albînat ayrî zîno. Çelikler. Nîya to rê vajî. Rahmetî babam yeno aqilê mi, nîya uza roniştayî bîme. Wişt ra cemê Xizir de ma jû qurbana talvû kerdêne, jû talvû kî ma rê kerdêne rozê Xizir de. Apê mi daîma qurbana talvû verdêne. Vatêne talvî rozê Xizir de yenê, qurbanê ci rê kenîme. Daîma tuşke verdêne. Birayê xo rê vajî, wiştena kotêne, kî talvî wiştena nîya dare de vinetêne. Yanî goş tewdêne, harmê xo semernêne û nîya goş tewdêne. Goş tewdêne, birayê xo rê vajî. Henî. Ma to rê çi qesey bike, ma nîya. A serre ya ma qale îta Duzgin Babay kerd, kewraya de ma hetê kol de nêweso, arêzê çewşenê Silvanê, belkî ti zana ke. Dest avurna, awo koçike ra kenê gule de, neyse, yê ma rahmetî kî Almanya ame, yanî ilk bab kalê kelo de bîye. Ha şî diyar, bora dewe vera ma, kalkû vanê, vake vengê bêrî sêne kewraya min o merd. Xelî şera şî. Subî. Şîya sewlewe de mend, sodir vejîya ame. Vake ra awo ma, vake nîyaz maz poze, vake meştu some Duzgin. O sire hona arebey nîyamenî îta, na kalme, hata kalme ma amenî, o sire de aqilê mi bî. Ma wiştme ra nîyaz pot, qirvano goretî ameyme uza, ameyme war. Veng ana domananê Kuresu de mi çutir ard nê. Ma vake pekî no mêrik dest avurnêne ra. No qesey nêkeno, çutir bena. Vake kewraya xo bon, îlla. Vake bon, bon. Pê arebê minibîs ame hata deşte. Deşte ra do çera kerdo hetê çal. Heto jû nîyaz kerze ard ma deşte de kerd arebe minibîse xiştû. Uşêne xiştû bî. Ya, ya. Anîya to rê name kên. Ya. O xinamîyê ma o çêna vistorim de. Ne bira de de ra. Ma ameyme îta kalmem de nare veng ana domananê Kuresu de kerd ayleme vake golik biyarê kewraya xo bon. Golik ard hem o kerd çal na kalmem de. Hemî nîyaz qurban, nîyaz kerde to jû ma veto Duzgin. Ma şîme Duzgin de vinetme, silxetme. Bî qerebelix, meymanî amey, tabî milet ame. Qurban nîyaz ked nêke, mi vîr de nêmendo, xirab o a roze. Ma vinetme nîke bî xeylê sewe şî adir kerd, o Duzgin eskete bimbarek. Venga Heq da milet bawe wira jivîye kerd. Nîya na layikê mi qişkek o, Îmam hona cizik der o, uza roniştayîme ke mi vino de, hewn de, cem de ha. Cem de mi hewn de, rahmetî vake, qilawuzê to mi ra wişto vake. Vake tene hewn bi, o nîya jê cinaza o merindno ra. Ya. O kewra merindno ra. Men bide mi hewn dî. Hewn dî esar xo biyane, vak pisimlay ke. Lak vira mi de. Neyse. Vak ti hewn dî mi veng nêke. Reyna zirça mi ra vak ti hewn dî ça veng nêkena mi va. Heya mi va mi hewn dî. Vak to çi dî mi va hewn dî. Çêverê do kerinde esto. Asta me mîr zana. Ya. Pê mîr vezenî. To rê nîya name ke. Asta me mîr gurete von pîya kera çêver ma cira kerde. Vake to rindîyo ke rindîyo vake. O na kewra o beno. Beno. Men desta soz qirvan mirvan kerd. Anîya pêro xo rê ramedîyayê nîya xo rê bimbarek. Nîya ma şêr ke ke kewra o wişto ra verê ma de roniştawo. Xizir bo, qa bîyane Duzgin Babayî. Qa çutir ke ma dîyo henî qesey keme, no nîya pîlêna ma de bî, qizên nêbî. Wişto ra nişto mi va kewra, vake he, mi va çutir a, vake rindane. Çêna xo kî ma der a. Wişta ra mi va, vake tena awa mi de, namê çêna xo kî jû Meqbila, jû Qîmet a. Wişta ra ci ra awa arde, awa kerd, mend sodir. Kewraya mi wişta ra çaya xo kî, simit, nona xo kî, nîyazê xo kî goret. Bira verê ma, ma şêr ke ke torbe, nîyazî goştê eşte xo dest ke verê ma, nama mi kalme. Domananê Kuresu vake, nîya apo, vake çik o? Nîya no ki to ko çal berdo û no uyo? Vake ya, vake ero biyan biyanê na Duzgîne vake. Kami vat. Hata nika hona wes bî, a hona na zimistan merd. Xas xas teri çê xo kî. Xas xas teri ya. Heya. Ez be lazê derek pîya bîme wa û biray. Ya. Heya, birayê xo rê vajên. Van verende doman girdêne, tenê lez kerdêne filan. Ardêne ser solo çarnenê, çut çarnenê, se kerdêne? Ez solo ser çarnenê, of. Solo ser çarnenê, so cile. Çarnenê, çarnenê, ala baza. He? Solo çut çarnenê, çarnenê sero çarnenê solo. Doman sero. Solo çut çarnenê baza. Solo sero nîya wanenê. Ya. Ben a solo ser çarnenê, dîr erzenê ya. Hîrê rey ser, hani ben erzenê adir. Ne, erzenê awo, erzenê tever. Erzenê îşte, hên kenê ya. Ez çon hên kenê ya. Ya girêdêne to verende? Mi girêdêne. Vejîyenê, sol arsim kerdêne? Ma Heq zano tabî. Qelbû ra gore. Sol çitur arsim kerdêne? Çitur arsim kerdêne? Qemera qismê zî bes o, mi to rê xeylê qesey kerda. Hew. Ez zan, zan. Ama ne, musê ne ke, yanî la çik o nêzanê, gencê ma nêzanê. Bak. Solo çik a nêzanê. A solo çitur a. Ha, çik ame qelbê to, Cenabê Heq a deqa a saate çar qelbê to ey vana. Xelefe qesey nêkena ke. Bak, hîle xurda şey ya, yap, qesey nêkena, yapmıyorsun ki Cenabê Heq hen nefisê to rê ewk bikero. Keskun kero yanî. Biraya xo rê vaj. To hîla jûr ke, ney rê va, ey rê va, Cenabê Heq kota to rê, mi kota ma rê warîyo, ma eke hîla qesey bikerî. Kam beno bo? Tabî na klasîk, tabî qelebelixî. Pîrune pîrê nêkera, murşîde nêkera, tayêne nefes çin o, tayêne nefes esto. Tayêne zê xamî, zê talivanê. Esto, esto, esto. Tayêne zê talivî, tayêk zê talivî. Esto, esto, esto. Yîqa te talivî ke bibo, pîrik pîrik. Tabî nika vanê ke pîrke pîr bo, talivîk beno, pêro jû nî. Arkadaş, talibik pêro jû nîyo, pîrikî. Gine ben bir şey demiyorum, ucakla edin. Biraya xo rê vaj, Heq qelbû der o. Peki sima de ana kes cem girêdêne, poste niştêne ro? Cem ke girêdêne. Çutir yanî? Lê bavay de anê niştêne ro? Poste. Cem ke venga Heq dêne. Ne, ma de çutir? Ma de camo nîstene ro. Çira ci anê ronenê senî? Anî o sire de hen ewk çinê bî. Nika esto. Başkölîk vano anê ronsê? Ha. Başkölî Hesen Efendi vano anê ronsê. Ra ma ra, Tamam, nika esto. Ya. Nika esto. Rind o, rind nîyo. Ya. Ma çi zonde bira, ez çi zonde, mi nêwendo. Anka jîye ana salpate binê goştê to de purêt ke ti baqil bê. Heq. Heq. Ama peki bavay nîseno ro anêk ronsî yê? Jû ma jû pîra bêne, jû çêneka jû layeko. O vanê bava nîseno ro, yê çêneko Heq adûn çin a? Bilen ana oturuyor o postun yanında. Ya. Kendi bilen ana oturuyor. Biliyorsun. Yalan söylemesin, kimsenin hakkında şey konuşmasın. Mesela şey olmasın. Dede de yani dedelik yapsın. Sen git onu bunun peşine dolan. Gel o posta otur, diva ver. Nasıl oluyor bu? Olmaz. Olmaz. Arkadaş, bu olmaz. Mi nika cemevî cumhuriyeti mi tayîne ra vato. Ha. Raye birame. Ra xo vînme ke ki talib ki ra ma ra biyero. Ha. Ama cemevî tenê îtîqadê ma değiş kero, to ra vazî. Zê verênî yo. Bira, ez di ser xo roze Xizir de şîne cemevî. Ez bila ez xo şî. Nika nîsim. Hîbabet xo çê xo de kon, çê mi de nas dostim yeno. Telefon kene rozê îmamû de. Vanê ma rê qewetîye hazir ke yeme. Fitara xo kemî some cem. Arkadaş, beni seven, ben kendi evimde de Allah'ı çağıracağım. Ana, na rozê Xizir de, rozê îmamû de ma toplu fitara ra nêkerdêne ya. Çira bira? Toplu ra nêkerdêne. Heya. Kam rozo, kam rozo nê, nêzanitêne. Dizdêne werdêne, her çî nêwerdêne, her çî nêsmitêne. Nika pore pîya cemevî de, derneğî de benê top, vanê îftar keme. Bak, birayê xo Savaş. Nika ma de öyle baskın yok. Mesela ti cêna, ez nêcon. Ez cên, na cenc nêcêno. O cêno, bizde baskın yok. Kam ki Heq ki Des û Di Îmamî ke ard qelb, raa xo ramite, nika sike cencîk cênê. Tabî. Cencîk cênê, Heqê mi rê şikir bo. Yani mesela tornimik cênê, tornim Çaylî dir, banga dir, îcraat bangasîyê de. Mesela rozê îmamû de rozê xo cênê, ey be dîrê tenu arkadaşu ra. Sey, vano, ma Tirkî Ramazan cêne, ma ci rê beme maxala name pira. Ci rê sifre name ro. Vanê ma ke rozê cême vanê zindiqê nîya het ma ser şêr nêkenê. Vanê ma ke rozê cême ma ra hên kenê ha. Mi kî va ke her kes raa Heq xo rameno oğlum. Sima loqmê Heq danê. Ewk mekerê. Ha. O da Allah'ın yolunu. Belkî qelbî dîna çinîyê ma de Alevî de var. Alevî qismî gerek raa xo biram. İşte hên to ra Savaş. Feqîranê xo rê yardim kerê, qarşîyê jumîn mebê, jû bê, seyanê xo rê dest bicêrê ser. Ma mağduru bikerê, feqîrî dest bicêrê ser, na ki feqîrî yardim kerê. Helal hazir ya Xizir, îlla mi çike qelbî to ra vêt gerek ey dana. Gonê xo biraya xo rê kên. Ma xo rê feqîrê Heq bîme. Feqîr bîme birayê mi. Ma feqîr bîme. Ya ma Xizir de se kenê, rozê Xizir se kenê sima? Ma rozê Xizir de kî ta 5 roj cênê, ta 3 roj cênê. Rozê Xizir de kî nîyazê xo pozenê, qirbana xo pozenê. Kenê vila. Mesela ta qawite kenê ser. Heya, hên kenê. Ta ki her poseme nîyazê xo pozenê. Hên kenê. Sonê jaru. Mesela ma rozê Xizir de some mezelanê xo. Ma rozê Xizir de ki some mezelanê xo. Rozê Xizir de nîyazê xo pozeme, some mezelanê xo. Hên keme biraya xo. De bes. Nika von, verende pî û kalkanê sima, ma, sima pore zanê ma ra venga Heq dênê. Nika değiş kerdo, nika değiş kerdo. Ma se bikeme birader? Nika Kuresu değiş kerdo, Bamasuru değiş kerdo, Dewrêş Cemalu değiş kerdo. Zana ma û pî ora venga Heq nêdanê. Ne, duanê henêne vanê ke gosên benê der. Ya. Xo rê kirma, xo rê ma zonê xo, zonê xo veng tayk çira hên kenê zana. Tirkî venga Heq danê, zanê beytu vanê. Tayk vanê nika cênc Kirmanckî nêzanê. Ha, mesela na sarê Kemax cîranê ma yê, Kirmanckî ana mis nêkenê. Ana Barbaros de. O letê de hetê Dêrsim şîya. Ne ya. Mesela surgin kerdê, na Sunî ta ke dormê ma der ê, arê zanê donme. Donme. Î donme dayna xirab. Nika o jû hacilîyo ma de esto. Ne virende hên nêbî, nika yanî beno yaxin, qesey keno, çi keno. Ez van te, siz daha nece sudan şey için ki aklı başına gelsin. Vanê yol sizindir. Vanê sizin yolun, mesela rozê sima ma nêşkîme bijêrîme. Ma cinizanê sima nêşkîme wedarîme, jê sima. Ra sima nêşkîme biramîme. Ma ra sima nêşkîme biramîme, ma ra vanê cênî vanê. Ma hayatta vanê ma ra sima nêşkîme biramîme. Vanê ra sima ma nêşkîme biramîme. Yê sima axir o. Yê sima ma mesela awo nêwenîme, goşt qulamis nêkeme, pîyaz qulamis nêkeme, şîr qulamis nêkeme. Nasıl olsa ayranlı çorba, birayê xo rê vaj, ama çay ma simito bira xirab o. Ha. İsterse onzeni kot bonze. Böyle yani. Namê mi ki Ana Desmiz ha. Ana Desmiz êno ki? Ha. Ana Desmiz. Kot, ana, ara mi rê ten dua bike, dest poşta mi rê de. Ez dest keşenî. Dua bike mi rê. Cenab-ı Allah keder. Ya, ola ki yok. Cenab-ı Allah nasibi versin, sağlık versin. Birayê xo rê vajî. Heq, Heq ci rê jûya xêr nasîb kero. Nasîbê xêr ci do. Tenê Heq çikina xêr zerre kero. Ra ma ra ayrımis nêkero. Ama Savaş me işte, hên. Wes war be. Ha, wes war be, tik wes war be. Keder me.